Hay, u tatamaay kaku sa tatenga' i capiay nu buyu' ku luma'. Maazih ku niculilan nu aadupen sa, u babuy aca, u hica-hica sa. Sa mibikac kaku, makalat tu pabuy. Tatenga', uzuma ku ni piadup hang kuyni. Wacu ku cabay, wacu sa. Matineng tu aadupen kami haw. Makaazih ku nika mi'aw'aw kami, aw sa. Tatenga', maazih tu kiya pabuy sa, milalap tiya wacu, tayni ayaw aku. Pacuken tu ku, pacuken tu mu, tu mucekul, langsung. U sinay wacu anay i calay wacu. Sakacaay sa mipadang tu babalaki ya, tu tademaw sa. Mihaya ru kina wacu, penini antu nu wacu, babuy mapacuk tita kami. Simunang kita, mapatay tu. Misatiti' tu sa, isa wacu mitukar. Mahan ku pia tu, u zuma malay tekel haw. Maydat kaku i pakanak mi ba, palu naku, ikumaku ni malay nu tekel aku. Haw, mahan ku nu mitekelay. Sisa inya babuy sa caay ku sakamukemuten. Sini si mapatay tu nu miadupay nu Ciwidian, tatulu ku mapatay katinengan aku, haw. Nu sarjuku ya sa, ci Kuniyu u tusa, mica ku pikakan takuwan. Makalat nu pabuy sa mapatay. Naayaway su, ya baki ci Lukabu, Cuku Lukabu sananay itini, mahanay aku miwacuk sapi atu lalabuan ya wadis sa mapatay. Ha, wa, ini ku wadis kiam amuan mu ini ku mu pabalaki tu babuy ya. Watal tu, tomare tu ku wadis ini babuy a. Hisa mahan ku makuan ni piadup haw, mitekel, makaala tu tu aadupen, ha. Sisa anini ya nu kamu tu aku tu nu lisin nu mita u Sakizaya sa. Ira kini u kalimucu' nu luma' kami haw. Nika a caay kay tiza a kalimucu', mani kakarirayan, tangan nu babahi, talay nu pusin. Ay tiza i caay kacumud, nika ratu sawalian, itini i satipan i kalimucu'. Hay, hay. Unyan nayaw nu sunu mita u babalaki sa u palul, han ku sabi haw, u palul kiam sacacay nayaw ku nu babalaki, sisa u cala itiza na caay i kalimucu' nu palul. Nika misinanut ku babahi sa. Sakasan satu. Manay u kakadabu aku nayaw, tata aku itini ya kakadabu aku nu. Niya niyam an babahi aku. Tiza nasan miasik kenay ke. Mangucih mumuya sa ke. Kumuya sa nami tapal miasik kenay. Nika u lisin nu Sakizaya sa caay ku sakamukemuten ni, caay ku dadayumen ni. Sisa mahanay kina cacalan hananay, mingucih, miadada, alamanu anu caay puhi na sikawas kiya nu kalimucu' a cakahadeng ini. Mahiza tu ku lisin nu Sakizaya tu, u kakatalawan sa kuyni a akawa. Hisa mahan kiniyan kiya haw nu niadupan a sala'. Ya, itini kami, itini a ngapa kami. Ya sala' han nu mita u yakin, sapisalisin ya nu salisin tu niyan nu Sakizaya. Sisa melaw sa tu kalimucu' na lumali. U makaadupay a luma' masilsil itidi i kalimucu', yu silsil ni mahan tu. U babuy, u mancel, u kararayan, u mamaan tu haw. Tala ipan tu, u kuyu aca nay. Haw, u mancel ku izaw, u kararayan, ha. Nika ina Ciwidian sa, taluma' kakasu tu babalaki tawya ci Hekarang hananay. Namiadup kina babalaki sa, makaazih tu tumay, ya i Cungel. Sikuwang kiyahang, ya i Cungel hanay su ini, ini asawa ya, atu mak, ya tu isu tatukuh tu. Itiza sitama kiya babalaki tu tumay. Sisa ya Tumay hananay ri, namakaalay tumay, pangangan sa ni ku kina sawa i lilis nu bayu kami. Tumay sa izaw. Nu sakatinengan babalaki tu nika u tumay sa. Izaw ku nazipaan i buna-bunakan sa. U tumay sa tayni kesay Ciwidian, kuwangan ya matuasay ma tabaki sa, tusa adasubuy laku aku bakat sa. Wa, mahan sisa izaw ku mahiniya aadupen i Ciwidian, sisa tar sakamu tu nu babalaki tawya nu miadupay. Na situmay itini, makaala nu babalaki tayaw, sisa mahan kiniyan u nu miadupay ku demak. Aw, kungku sa tu nu maku eda sa. Namakayna tiza yu kungku tu nu babalaki tawya. Tah kamu tu ina Sakizaya isnas Alikakay hananay. Tatenga', ina Alikakay ri misumad tu demiad kina Alikakay sa ku babalaki haw. Sakasan satu ri. Ya malamuday satu sa, mumul tu ku acawa isa a talabuyu' am sakakaw. Namahiza ili, acahena a mibuting sa. A mibuting kya acawa sa, babainay nina babahi sa. Sakatun ini tu sa. Ciza tu sa pasengi hanaw. Misumad tu demiad sa, pasengi tu uzip. Ini tu aku nabi buting sa. Malabi kuheni sa. Namalabi ili, malalize sa. Lize han nya Alikakay ku babahi nu taw. Sisa namahan satu ili, malek kuheni mapacikil tu, u zuma tu ku lebeng sa. Sumad han Alikakay ku demiad sa. Mahankinian sa, u zuma satu ili, mibaba tu kya usi, sabai pababaan nu wawa sa. Cual satu kya wina, isu ni zaya siwawaay tya lutungay. U Alikakay kiniyan yu, cekota tu mahaw. Aya naku kina acucuay naku wawa sa. Aya, ya, ya, uy, namelawan niya mipabay sa, a cay kaulah sa haw. Alaw sa mukanay tu tina nipa niya wawa sa. Inu mahan katan nina Alikakay haw. Tatenga' ini a nahan tu Alikakay ili. Cay ku tademaw ciza. U tademaw tu sa ili, u cay kacih han ta. Malecaday tu misanga'ay tu cilal atu kawas a tademaw kina Alikakay, sisa mataneng pasengi tademaw. Taneng a militinay tu wawa, taneng milamu tu babahi ta. Nika nilamu a niza tina babahi, mamaan su. Tabaki ku uzip. Siangi ku binalan sa. Mahan kuna heli, mitibat tu zuma kya wawa nya Alikakay namilize. Siwawa tu haw. Siwawa u tamdaw kiyami, malatamdaw ciza siwawa, u kawas tu, a makataneng kawas misumad, mahan kina Alikakay hananay a kungku. Sisa anini, cay ku cuba kini haw. Ini a nahan tu Alikakay hananay, tahsual tu aninay tu, anu makuata ni kaul mimelaw itini i sisiw. U kungku tu Alikakay, 巨人 sa ku sisiw tina Alikakay haw. 巨人 sa, 比天花板還高嘛。 這個是巨人, wawa ni Alikakay, masubuc tu tademaw. Cay kalecad. Sisa mahiza u kungku nu babalaki sa, tucek han tu ku nu nimaan nya Alikakay sisa. Ya Alikakay satu a milaliway tu hananay ku kamu sa, milakec tu bayu sa, makayni kulial sa, misumad, hica nayni makayni, itu sul ku bayu, milaliw ta wali, lakilaki sa, milaliw tu niyazu' sa. U kamu nya babalaki tinaazi kasa, tatenga' ku ini. Sisa itini anu pasasumelawan tu nu sisiw sa. Ina a kawas nu mita aninay nu Pangcah, nu Taiwan, nu kitakit sa. Cacay. Misanga'ay tu cilal tu kawas a demiad sa, ya tini 這個嘛, 天使. Cay pitengil tu sulinay a kawas, batung han nu sulinay a kawas tini i sela' sa, malakawas tu, mauzip anini ciza, cacay. Misanga' tu demiad, misumad tu demiad, taneng tu ciza yu, palembet tisuwan taneng tu yu. Pasasula tisuwan taneng tu yu. Palatas tisuwan, pemana ini, malais mamaan ciza tu, cacay kawas ku misanga' tina, nya ta belibung tayni ciza. Sisa a cay kaliwak kita tu mina haw, sulinay na Alikakay hananay. Namitaneng a mauzip itini i hekal. Nika tangasa u maan sapihelek sa. U makaynay tu sa, cay ku melawan aku haw. U hiya u lesi hananay haw. Kacinuan tu, mapatay tiza ku nu heni. Sa cay tu piliyaw kina Alikakay a mimaan tu tamdaw. 這個卡 Noya hananay haw. Noya. Hay. 諾亞時代就是1665年。 1665 a mihcaan nu sayaway mauzipay misanga' nu Kawas tu tademaw. Tabuli sa, ci Noya tu ku mibuhay titaan tangasa ayza. Mahaenay sisa ili, miala kaku tiniyan nu pisiktan nu maku a kamu sa. Sa ina Alikakay tatenga'. Hatiza ku mihcaan sa, naitu ma adula min ku adupen, ku hicahica itawya kiyami sa. Cacay, tatulu mancinu, wawalu kuheni, pasu kadabu atu hiya kya mauzip tangasa titaan anini. Sisa ina Alikakay hananay ili, awa tu miliyaw tayni a mihamin misabana tu tamdaw sa kina lesi, ya nisanga' nu Kawas a kawas saca. Nu sabay ni niya misanga' itu cita tu tapingan nila kina tungi, yo, ina kaw salisin nu suci, nu sekay haw. Mahinay kiya haw sisa caay ka cuba kinian haw, mapasasumelaw kita tunian u kungku nu sisyu, caay ka u Lipun, u Amilika, maman cacay kina mahang ku temak sa nay. Caay ku maku nisangaan kinian a suwal haw, sisa a mabana' kita sa, yali sinum tau sakila mihan cila tu a 就是邪惡的事 sa han Hulam sa, u makatalay a kawasan. Pakasiangi titan, pacacihi tu malamuday, paletas tu malekakay, pasukan ku cila haw. Sisa aka kabukil, satakal ku sualak tinian isa ita u Sakizaya. Sisa ya kungku tu sa aki kakay hananay, tatenga' masulit itini kitakit kina kungku tini cekenay. Haw, caay ku nisangaan babalaki tau ya tu nika maymay sa sa ni. Isa sisa ila ku kamu ku kungku nu babalaki. Mati aku ku kaku tinian a u dadiw tu isa, elet ku tu kiki ami haw. Nika nu babalaki dadiw isa, caay ka dadiw kaku, amana pacuba sa mudadiw haw. U nu anini tu a dadiw ku, nika sanu Sakizayaan tu aku. Saka sa satu ili mudadiw tu nu ayaway isa, mapawan tu sa, maya kiami a maputun. Nika inian u mukasi a dadiw sa ili, anu tatenga' ila tu kalali tu palapadang nu babalaki nu mita u luma' sa. Matinay sa matengil ita ku dadiw. Nika ita caay ka dadiw sa, maliyu tu caay pakadadiw, nika u katinengan aka anu lumadiw ayza sa, sa tayni a sakamu i Ciwidian. I Ciwidian ili, anu Ciwidian ku dadiw aku tu sanu Sakizayan aku sa musakamu ha, hay. U Ciwidian bangcalay a niyazu'. Lipahak ko maucipay ya itini i ciwidian. I a ayaw no niyazo upayo o pibotingan o pisadipitan no limecedan. Kalikor no boyo o pidongecan o pisokoyan no kain. I tulitun wawa hengkam kauzip namu kami haw. Ili u kamu nu mita u Sakizaya sa mitesek ha, caay tu kamu. Iyan u anini u nu Amis, mahiza tu mali aku a dadiw, masakaneng isu matineng sakamu, mamek aku haw. Kaku nay ku sisi aku misanga' tu bubuk aku, ati ay ku bubuk nisangaan haw. Mahini tu anini haw kinian, aya aku sa, enem a mihca kiya misanga' tu mahini. Haw, mahini iyan anini, saka sa ina mahini sa, mihi atu aku tu niya nu mita u Pangcah, niya nu Sakizaya isa a tahka han haw. U tahka nu mita u Sakizaya sa, u nu buyu' amin ku yadahay. Haw, ila tu sa anu manga tu titi, u ayam, u hesa palamlam haw. Sika nu bayu, nu lutuk ku yadahay sa, mahiza ta tu mamukan. Sa tangalebeng kita u Amis atu haw. Namukan mahiza sa. Sisa a wawa nu tu ku ayza mimana sa, anu ya sa tusa a takal haw, tusa a tuting, ya a takal anu tulu ni kasadihay ni kawanu aku ili 40 a takal, anu mipantu ku wawa aku tu nu mita u Pangcah a kan. Mahizay sisa ila sa kamu ku ayza tiniya makeni tu takuwan ani kaw zi tangsa tiniya wawa ku tiniyan caay kaw nu makula. Mahizay kiya haw sisa, aku u nu pauzipay tu kiya isa, ya sa ani a demiad ku nikauzip maku, a makazi hacay taman wawa tayni, ayza kawaw tu nu mita u Sakizaya. Sateng nga kita Sakizaya. Ancay pauzip kiniyu a ngangan tatina wa tu sa, sa tim kita tu kamu nu mita u Sakizaya. Sisa amu wawa mitengil u Sakizaya kiya kina baki, nay kunta ala satu kami ahica na sa. Malamlamay tu sa kuniya tu hica hica a tatemaw sa, malawit malat kita tu adidi', nika ansuli nay Papulu kaku i Tumuki sa, caay ka sanu Amis, u nu Sakizaya kamu ku. Matiay kiya haw sisa, ini sa atemel kina kamu nu maku babalaki. Tatenga' inian han tu kawan namu wawa sa, pawewey tangasa itini luma' ni baki. Manamuh kaku u balucu' namu, lipahak kamu wawa, lipahak kaku. Sa u kawan nu ita u pauzipay kita tu Sakizaya a kamu, mauzipay sisa, inian sa ku kamu nu aku babalaki ha. Sisa hapica tu hami nengi aku kamu, iya naku hatila ku kamu aku. Haw, haw.